Matthai bung 5 cang 8, thinlung a thiangmi pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian an hmu ding. Chin state deuh dah Pathian an hmu leh ding ti kha si ding. A bang aw. Thuthiang kan siarmi Pa Pathian in kan zate nunram ah thluasuahnak thar in pek hram seh. Amen. Tam em em kha sim ka tum lo i, tampi sim khal le biakinn sangka leng na thlen vete na theih hngilh dingmi kha cu dang a ro men, dang a na men. Malte ka sim ding ti khal le malte sim i na rak cing cuang khal lo le a zin. Cu ruangah a zin in ra hlah, a zin tho thawn kir tum hlah, ṭhangso tum aw. Tawkah ziang a ti kan thupi tah, thinlung thiangte i Bawipa biak, thinlung thiangte i thlacam ti kha a thupi. Mizan khalah thinlung thiang lampang kha David i thinlung, keimah i lungput neitu apostol hleithum kul hluan nih lam si ta maw, khalamah si ta hmang a ron ti kha a ṭha zet. Pathian amah i thinlung nei, amah vek nun neitu ding in duhmi a si fale pawl hi. Hmai zarh ah caan ṭha kan co pam, khami thu thawn pehpar awkin Khrih sung i um timi kha rel ding kan si. Ka hlawp to tuk zo. A tla cu a ṭha tuk lawlaw. Lungawi kha lampang kha a dang van sisehla, cuih ruangah hi tawkah tuihsun ah kan rel dingmi thinlung thiangte i thlacam, thinlung thiangte i Bawipa dawr, thinlung thiangte i hlasak a va thupi em. Thinlung thiangte i zumtu pawl Pa Pathian thangṭhat tlangder do hi a va nuam em. Kum a ni a rei i a thlum deuh deuh kan ti si lo sawm. Ziangah ha ni le thla, kum le ni a riam deuh deuh le zumtu pawl kan ro tum deuh deuh hi Baibal thawn kalh lo le hlasakmi thawn kalh lo vekin kan nung tum. Kha vek ding a si lo, zumtu pawl cu a ni tinte, ni tinte reform aw ringring ding kan si. Maw, thlacam timi thinlung thiang i tuihsun i kan thupimi kha thlacam lampang, thinlung thiang lampang a si ruangah mi tampi thla kan cam le thla kan cammi hi ziang a si ti khal kan thei, hmuhma maw, hmuhma lo ti tla hi ka thei lo. Miburpi deuh i thlacam ti vek tla hi ti an phut ciamco i sal ruah vekin kan sal ve hur hmo cam. Mi an dai le kan rak dai ve tup to, amen hman um lo vekin kan thei aw cu. Kha vek khal thil rak um ṭheu tiu law. Miburpi lak i thlacam. Tel ve men, um ve men, dan men i Bawipa thangṭhat kha Bawipa i duhmi a si lo ti na fiang a ṭul tuihsun ah thar in. Online i ron ngaitu khal duhdawtmi u le nau pawl khal siseh, na um hmun in Pathian thu na rak ngai a si le Thlarau Thianghlim tuihsun ah lo tham hram seh. Ziang ruangah Pa Pathian cu dan men i amah thangṭhat hi a duhmi a si lo. Lungthin kan thinlung rori thianghlim hi a duh tukmi si. Amah i nen i thlacam. Luthlung i sin thlacam i kezim maw, thleng maw hman thei hlah. Amen le amen lo thei lo. Thlacam rei deuh pawl i thla an hun cam bitbit le amen hman thei lo. Amen an ti mah cu rak ding kiokio men kha vek khal kan tampi. Ziang ruangah mi an ding i an cam in a cam ve, ka cam ve. Mu le ma nei lo kha kha. Thlarau Thianghlim i uarmi pawl a si lo ti hi tuihsun ah a thar in kan thei kei uh. Thla kan cammi hi ziang hrangah, ziangmi hrangah a feh dan tete um a hnuai ah kan ron rel vivo ding. Cuih ruangah mi tampi cun ziang a si hrih ti a si le sinak nei ruang i Pathian bia maw kha kan ruat pei uh. Sinak nei nawn lo hnu ah maw Bawipa thangṭhat pei lo. Mai sinak kawhhran ah maw, khuatlang ah maw, sinak kan nei le pelh lo le ziang lo in kan vung feh. Kha kha na kan sinak a cem le ziang hman kan paih nawn lo. Ziang ruangah ha a tak ram a si maw kha kha teh tuihsun ah na thinlung ah ka lo run khuaisen. Pa Pathian na thangṭhat, ka thangṭhat a si le na ṭuan lai ah ṭuan lo ah cak sinsin sawn in kha Bawipa i duhmi si. Na ṭuan lai na ti thei lomi pawl kha thil dik lo le ziang na ti sualmi pawl kha na ṭuan nawn lo hnu ah fimnak na ngah deuhdeuh ding. Nehnu i Bawipa lo cawisan sal a si le na sunglawi vivo sawn dingmi a si. Sinak nei lawng i thlacam, kei nubu upa ka si si, ka cam lo a si le hawipi pawl in in ti pang ding. No. Bawipa na duh lo, thinlung thiangte i thlacam a ti. Kha kan thupi ho kho maw, ṭha teng kan ngai ding. Pastor rawngbawltu event khal siseh, thuthang ṭha kan sim tikah hmuar nei dingin si kei ka duh. Hebru bung 4 cang 12 kan hmuh kha. Kap hnih nam hriam vek kan ti. Bawipa i hnenah hlannak kan nei, thla kan cam ve. Bawipa, hi mi hi ka sim ding, ka mipi pawl in teh an thei thei kem, an ei thei kem, an thinlung sungah a zawn te, a zawn cio te, Bawipa rangkua paw ti i thlacamnak i hlan mi a si. Na thinlung, ka thinlung pakhat hman in tham lo a si le kei cu ka riah sia. Ziang ruangah Bawipa na thutak in a pem ngah lo. Ziangah so a rak famkim thluhnak, a famkim lonak zawn tete an ron thamter lo maw si? Ti hi ka thlacam mi si, Bawipa hnenih ka dil ve mi si. Maw pulpit in thawngṭha ron sim hi maw? Paih tuk i le phur tuk i si ve upa ruangah hi ka lo sim lo. Hi ka mipi pawl in ziangtin so an thei thei ve ding i, ziangtin so na ram kan ṭhangsotir thei ding, Kawhhran ṭhansonak dingah teh ziang so a ṭul, amah le keimah si kan ṭul. Cui ruangah nangmah na lungput a thupi, keimah ka lungput te hi a thupi tuk. Si lo maw? Cui ruangah tuan i kan ti vekin na sinak a um lo khal le na riah sia hlah. Bawipa na lenglam a lo dawr dah lo, a lo zoh dah lo ti kha fiang awla na lung a awi ding. Department pakhat in na ṭuan lo khal a si le na riah sia hlah. Na thinlung thiang aw. Thinlung thianghlim mi pawl cu ziang a ti Baibal in? Cui ruangah thinlung thiang te i Pathian biak, Pathian cawimawi, Pathian i thlacam timi tuihsun in kan thupiternak a si. Ke, kan thu a sau lo nak ne kan lut ding. A pakhatnak ah Pathian hnen i thlacam, Pathian hnen i thlacam, Pathian biak duh lo tu pawl i mizia, miziang vek an si. Pathian hnen i thlacam duh lo minung zumtu ta si aw ve, nan tampi an um, kan um. Cui mi lakah teh kan tel pang maw? Thlacam hei lo tuk khal kan um pang a si le kan rem aw kei uh. Bawipa cu thianghlim zet i amah hnen thlacam a duhtu amah a si. I kaw awla ka lo sawn ding. Jeremiah 33 a fate pathum sungah Bawipa i ṭongkam sisi. Si lo maw? Kaw a ṭul ve ho khaw. Na fate in ka pa lo ti hlanah awi na ti dah lo. Nu lo ti hlanah awi kan ti dah lo pi. In kaw tikah kan thei kan fate au aw. Pathian fate cun amah kan pa hi kaw a ṭul ve. Cui lawngah ho khaw in theih ding. Dan peksalnak bung 4 cang 29 sung khalah ziang a ti. Nan thinlung takte le ruahnak, nan nunnak zate ti khing zeimah ṭha zen. Khami thawn in hawl lawnglawng ah ho khaw in hmu ding a ti kha a va ṭha em ve. Cathianghlim hi maw? Kan siar kei uh, thazaang ka lo pek duh. Baibal siar ta maw, na tla deuhdeuh ding ka rel ṭheu kha. Mi hmaiah ziangah saw thuneih keke la ti tum vekin kan um tum ṭheu, lihlam in kan um ṭheu. Aiya, kan dinhmun te kan rak thei lo. Baibal in ho khaw lo va thlak mai ding. Ai, Pathian thu hi a ṭha, a thlum tuk, nun mi a zir, lennak khal mi a zir, paisa hawl dan khal in zir, a hman dan ding khal in zir, fimnak khal a um. Ziangtinkim Baibal sungah khat thluh si. Siar ta maw, siar ta maw, na tisa fate ding, na thlarau a rung ṭhang lian ding, Pa Pathian sunglawi seh. A thupi tuk aw. Cui ruangah hi tawkah thlacam duh lotu pawl hi lungput le feh dan hi ziang a si. Ziang ruangah ti a si le, mai uarawknak mi uaraw pawl hi maw, zohman a hei lo ho khaw. Ke, uarawk, mah le mah uaraw hngalhngawng puarthau i um pawl hi zohman a hei lo. Bawipa khan a hei ve lo kha kha. Amah kha nga timi duhtu cu Lucifer si. Satan hmanrua ṭha bik a si. Mah le mah porhawk pawl si lo maw? Assyria siangpahrang bawipa tla kha a thlamai. Nebuchadnezzar khal a thlamai. Ziang ruangah? Anmah le mah phawke ke in an ti awk si, an uar awk si, an uangsung awk si. An thil ti theinak pawl an uar awk tikah Bawipa in an ṭheh hlan ihsin mi a thlamai ho khaw. Tuihsun ah nang le kei khal khami lungput nei kan um pang kei. Ke, mi uaraw pawl an si, mifim, mai fim thiamnak rinsantu pawl, cun mai cahnak, mai thil ti theinak rinsantu pawl in thlacam hi zianghman a siar ṭheu lo. Kha, a hmaan maw hmaan lo kha, nangmah tein na khuaisen aw. Bawipa hei lotu pawl cu Bawipa in a hei ve lo ho khaw. Khat John kha, khat John lamah tla ron ti kha. Ke, kan si rih ding. Cun, thlacam duh lem lotu pawl cu ziangtik hmanah an tang a dor lo. Humble timi an nei lo. A kha ho khaw. Tangdor timi te hi a thupi tuk so khaw zumtu u le nau tu sunah. Bawipa Jesuh Khrih dinhmun khal van zuan ve mai au. Tangdor tukin so khaw maw, Bethlehem cawrawl kuang sung te a suak mai kha lang tuk zo. Milian siangpahrang sung ihsin duhtawk suak thei pa a si nan tangdornak in piahnak tam tuk aw. Cu na tangdor dah lo i Bawipa hmai khalah na kun dah lo a si le Bawipa i hei lomi kan si pang ding. Ziang ruangah thla kan cam kha, sullam nei kha, ziang ruangah ha zumtu pawl thla kan cam? Ziang hman ti theimi kan nei lo. Johan 15 fate 5 hnuai lam kha van bih aw. Keimah tel lo in ziang hman nan ti thei lo in titu Pa Pathian ṭongkam si. Jehovah ṭongkam suak si. Tuisun ah ka ti thei ve. Ai, Bawipa ka ṭul lo kan rak ti pang pei. Na ti pang ahcun na hlo lellel si mai. Cuih ruangah ziang ruangah thla kan cam zumtu pawl? Bawipa kan Pa tel lo ziang hman ti theimi kan nei si lo. Si lo maw? A va ṭha em. Thla kan cam lo ahcun Pathian kan rinsan lo khal a si. Bawipa na rinsan lo, ka rinsan lo. Thla na cam lo in ni khat pumhlum, ṭha tukin le nuam tukin na um thei si le cu, Bawipa na rinsan lo tinak ho khaw, duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa kan rinsan kei uh, amah rinsan, amah pakhat lawng rinsan duhtu pa hi Pa Pathian amah pakhat lawng a si. Hi tawkah thlacam ih thupitnak te, Hannah nunnak khalah kan nei ve si lo maw? Mizan ah Samuel uk khat hnih lamta David thuhla in thinlung thianhlim tiah point run langter ih, Hannah nunnak khal kan zoh ding ih, Samuel uk khatnak 1:9 lam ihsin kan siar a si le ti, anih khal nau nei mi te a si ual lo. Pa Pathian hnenah si a dil. Bawipa, kei na salnu ih thlacamnak aw, ka aw hi i theisak hram aw, tiah ho khaw thla a cam a thinlung thiang tukin. Puithiam Eli hman in a zoh tikah ziang a ti? Hihi zu a ri si lo sawm, a run ti mai. Zumtu pawl thla kan cam tikah, thinlung thiang tuk ih thla kan cam tikah, kan keh kan vorh ihsin relsiattu khal um thei. Cuimi kha ngaihsak ding a si lo. Bawipa amah pakhat lawng thinlung in kan zoh a si le, a netnak ah kan duhmi in petu cu Pa Pathian a si. Hannah khal thlacam tikah Pathian hnenah a ngah hlan hmanh a tiamkam mai si, anih cu ka uar tuk. Fapa te a dil, fapa te i pe aw. Cutin a si le i pek a si le, nangmah ih hnenah ka lo pe sal ding. Puithiam hnenah a neih hnu hmanh a pek cih kha mu. Samuel, mizan David siaktu kha kan thei zo kha mizan ah. Kha kha ho khaw, Pathian hnen ih thlacam, thinlung thiang tuk ih thlacam mi alak a si lo. Ke, kan feh hrih pei. A pahnihnak ah ziang a si hrih ti a si le, mai hrang hlawknak ding hrang lawng ih thlacam ringring in ziang tik hmanh ah, ziang a ti, ziang tik hmanh ah hlawhtlinnak a ngah thei lo kha. Mai hrang lawnglawng duh ringring, Bawipa, cumi, ka Pa, cumi ka duh, cumi ka duh ti ringring mi thlacamnak aw kha Bawipa in duh lo. Proverbs sung ih cangvat te nupa vek, an hmin hmanh ah i pe aw, i pe aw timi kha si. Bawipa in duh lo. Nang le kei khal in thla kan cam ih si, ngah kan duh ve a si le cu pek hmaisa khal a ṭul si. Bawipa amah rori khal in nang le kei Genesis sung ih tluksia zomi, ngaidam thei nawn lomi cu amah lala in a fapa neihsun in run pe ruangah amah ih hnen ih kan thlen thei salnak lamzin in on sak thotho tu Pa Pathian amah thotho si. Amah in si in pek hmaisa lala si lo maw? Amah in fapa neihsun pe hlah si, nang le kei cu ziang so lak ding kan um? A va ṭha em Pathian thu hi. Cuih ruangah hi tawkah amah Pathian hlanah in pek tikah Bawipa thawn kan dawr aw theinak sangka in on sak. Abraham nunnak khalah kan hmu kha. Bawipa in a fapa a vun ti, a pek malsawm, a dil sal tikah a thinlung thiang tukin Bawipa a pe. Cuih ruang ho khaw a let in Pa Pathian malza sawm kha. Cuih ruangah ngahnak ding ih thla kan cam a si le tuah hmaisa a ṭul ṭheu. Company khalah hna kan ṭuan, khoitawk khoitawk khalah hna kan ṭuan, kan ṭuan ṭheh hlanah kan ṭuannak pu pawl in hi paisa in pe dah lo. Ṭuan man laksawng kha kan ṭuan hnu lawngah si a rung thleng ve ṭheu. Si lo maw? Cuih ruangah Pathian thu khalah, thla kan camnak khalah siseh, Bawipa ti thlaici khal kan tuh ve ṭul. Bawipa ih hrangah, Pa na hrangah, cumi si. Cuih ruangah hi tawkah Tirhthlah bung 20:32 lam khalah kha ngah lam hnakin pek lamah lungawinak a tam sawn a ti kha. Bible kan zum pei uh. Bible kan thlun kei uh. A hmin lawng Khrihfa si loin a thu hi thlun derh do uh si. Sunnak um lo. Ke, a pathumnak kan run sim hrih ding. Pathian hnen ih thla kan cammi hi duhthusam menmen si hlah seh. Kha, thlacam timi hi mai duhthusam men ih duhduh phul ve ciamco. Methai bung 6 cang 1 in khal siar aw la fiang tukin thlacamnak khal Jesuh in a sim kha. Thil pek dan tiang ti aw. Thil pek khalah mi nih in hmu seh, in hmu vang seh ti vek ih thil tuah le lang cu in tuah hlah. Bawipa in duhmi si lo. A hnuai lam siar vivo aw. Na keh lam ih tuahmi na vorh lam in thei hlah seh ti tiang Baibal a mai ṭongkam rori si. Kha tlukin ho khaw. Pa Pathian a mai theih hi tawk. Bawipa a mai theih lawng hi tawk. Ke, curuangah ziang a si ti a si le hitawkah mai duhthusam vekin thla kan cam lo kei uh. Thla kan cammi hi ziangmi hrang timi hi kan theih a ṭul tuk. Hmaisa ah thla kan cam hlanah kan theih a ṭul. Ziangah ti a si le hitawkah thla kan cam tikah ziang a si tehkhinnak ah thawhlawm hlan. Thawhlawm in hlantir a si le cu khui peng pele peng pawl kha feh ciamco a ṭul lo. Thawhlawm hrangte lawng kan hlan kei uh. A sung ih um ṭhen hra ṭhen khat maw, thlaitharte maw a um a si le cutiang a tawk lo sawm. A hmin hmanah thawhlawm hrang an ti si, thaw in thawhlawm mi pawl thla kan cam tawk lo sawm. Vel ih thlacam hrimhrim hi Bawipa in duh lo hau khaw. Thiam tuk kuih kauh bangih a ṭhen a sapere nu pawl lei aw vek ih thlacam kha ti coco ti roro kha Pa Pathian lung a tong bik lo kha, kha thinlung a thiang bik lo. A pahnihnak ah ziang si. Rawl ei hrang thlacam mi in an lo fial khal a si le tu sunah kan um tinak a si lo. Kan ralrin thei thluhnak dingah rawl hrang Michael nu te nih rawl ei in sawm tehkhinnak ah kei hi ka feh. Siapa, rawl ei hrang nangmah thla in camsak aw. Yes. Rawl hrang lawng thlacam le an pi le pu an sung le khat pawl thluasuahnak pe tham kawi ciamco kha a ṭul lak um lo kha kha. Rawl hrang a si nawn lo. A saing saing lo mi vel tuah ciamco. Hi Baibal kan thei lo tuk zumtu pawl tampi in. Ka kha khaw. A dik pam lo sawm ti. A thutlangpi hmanah rawl hrang te si ca ding. Thluasuah kan pe ding an in sang. Kan rawl hrang eitu hmangtu hrang thla kan cam kan amen mai ding. Bawipa na thei si. Mi in thiam in ti seh ti bang ih kawi ciamco sung le khat u le nau pawl theih ban lo mi tiang thluasuah malza hon pek aw tir ciamco. Amen hnu in mah hman ziang so ka cam ti hman thei lo ding khawp ih um. Cuaci ruari pawl ti aw. Tuisun ah khavek cu kan um lo ih lungawi um si e, kan ti hri ding. Cun damlo hrangte thla kan cam khal le damlo hrang zoha damlo, zoha damlo, in fialmi damlo le kan hmuhmi damlo hrang kha cam mai ding. Cun a um lomi hrang ih an ron zep a si le an zep vekin thlacam tel ve lala mai ding. Cucu feh dan hmaan si. Kan thulu thawn hmaan aw ringring dingmi a si. Si lo maw? Cuih ruangah lungtum nei vek ih thinlung ih rang khuakhan vek nei vek ih thlacam kha Bawipa ih Thiang Thlarau uarmi a si lo. Khe. Cun lungawi thusim. Lungawi thusimnak hmun ih thla in camtir khal le kan ralrin ṭul. Cun kawhhran hrang ih thla in camtir khal le kawhhran sung ih an ṭulmi ziangtin kimte kha kan sal thiam theinak tiah bulletin khal in ron tuahsuak kha, unau. Zohhnik, ruathnik. Na fim tuk ih ka fim tuk a lala a si le bulletin leng tiang kan cam ciamco vek ih catadi le ailu le aihre pawl tiang chumuk tiang kan non bet thluh ding. A ṭul ciamco lo. Cam thei cu ṭha e, thlacam tu a ṭha. Asinain ti vek tete in thil a feh kerh ko le ṭhansonak khal a si. Cuih ruangah cun sungkhat u le nau hrang ti vek ih thlacam in fial. Aw, cumi hrangah cumi in camsak ko la, cumi hrangah in camsak ko la, cumi an ti le an ti vek tete in kha thlacam der zo ding kan si. Cuih ruangah thlacam hi thupi ti ruh si. Ruat uh si. Ruat ta lo ih thlacam khal maimai a remcang ko pam, poi lo pam hi ka thiam ve si ti vek men kha a si lo. Cucu nangmai diriamnak men si. Bawipa ih diriamnak si lo, Bawipa ih lungtong lo. Cuih ruangah thu pakhat te ka lo sim ding a netnak ah maw. England ram ih um ca siar tam cu em te pa hla thei ko ding. Voikhat cu England ram ih ummi George Muller timi hi Pathian rinsan zetmi pa a si. Pathian rinsan zetmi pa a si ih anih hi mi farah nauta, nu le pa nei lo ngakṭa ti vek tete ti hawl ih hmu ih kha, kha pa cawm pa ti a si. A cawm, mi tampi a cawm. Mi tampi a cawm ih nikhat ni ah ziang a rung thleng ti a si le cu an rawl ei ding kha an tlasam deuh thlang, an tawngkim thei nawn lo. Cucu amah in a hmu ih a theih tikah ziang a ti. Ziang dang hman mi hman a run lo, ho khaw a va ṭha ve. Pathian rinsantu taktak ih thinlung mu, an thinlung ih Bawipa za ah za hngat ngamtu pawl cu ziang an ti. A ko khawm mai, a fanau cawmmi pawl kha ko khawm hai. Ke, Bawipa ih hnenah thla kan cam ding. Bawipa hnenah aw kan dil ding. Thla an cam mai ho khaw. Pathian hnenah za ah za an thinlung an pe awk ih an ong awk ih thla an cam. Thla an cam rero lai ah hihi Pathian a ṭuan a ṭha tuk. An thlacam rero lai ah sangka cu mi pakhat a rung thleng ih sangka koh, koh, koh a rung king mai. A va mak ve. Tikcu khel in hnaṭuantu Pathian Jehovah Jireh a si zia hi Bawipa rung lang. Hiang ti sangka run king. Pawnghmuk company tumpi neitu pa si. England ram ih pawnghmuk supply tu pa. A ra thleng ih inn ah. Ke, tuihsun ah na inn ah ka thinlung sungah um tuk hi, hi ka sang pawl hi, nanmah lo pek ding, pek lo thei lo rori, lungput thinlung ka nei. Cuih ruangah hi ka mawṭaw sung ih pawnghmuk zate ha la thluh aw, nanmah hrangah ka lo pe a si, a run ti mai ho khaw, a va ṭha ve. Thla an cam lai ah. Khe, cawp le cil in Pathian hna run ṭuan men. Hmu ralih, zumnak hi ti aw. An cam sal lala, khami hnuah Pathian hnenah thla an cam lala. Ziang a rung thleng lala. England ram ih ummi cawhnawi company a rung lala, a va ṭha ve. Hi ka siar ah hin thazaang ka ngah tuk. A tawi zawng tein kan ruah aw men. Kha a rung thleng lala ih ziang a ti, sangka rung king lala. Sangka king tikah, sangka an va on tikah, hi ka thinlung sungah hin nanmai hrangah cawhnawi hi ka neihmi zate hi lo pek ding rori thinlung a um. Cuih ruangah ka mawṭaw sung ih cawhnawi hmuahhmuah kha la thluh aw. A va ṭha ve Pathian hi. Tikcu khel in hnaṭuantu Pathian a si. Thinlung thianghlim le za ah za kan dawr a si ahcun Bawipa in i dil uh titu kha amah a si. A pe ho khaw. Tuihsun ah duhdawtmi u le nau pawl, nangte na thlacamnak ah tetti khaan ding te na nei hrih maw tuihsun ni tiang? Zumtu na sinak hi kum le ni a rei tuk zo. Cuih karlak ah teh ziangha tetti khaan ding lungawi thusim ding na nei? Bawipa hmaiah ziangha na nei ve? A thupi ho khaw. Cuih ruangah thinlung thiangte ih Bawipa ih biak, thinlung thiangte ih Pathian hnen ih thlacam keuh ko kha, na kiang na kap ih lo thei ciamco kha Bawipa ih duhmi a si lo. Zohman lo thei lo lai caan te, caan na lak thiam ih thinlung thiang tuk ih Bawipa na dawrmi te kha Bawipa in lo hngak ringringmi a si. Cuih ruangah thinlung thianghlim zet ih thla kan cam hi Bawipa ih duhmi a si. Na inn ihsin, ka inn ihsin, biakinn kan rat tik khalah a thianghlimmi temple sung na luh ve tein na thinhennak hmuahhmuah hlo thluh seh. Na ruahnak dang hmuahhmuah hlo thluh seh. Cu hitawk ih beiseimi na neihmi Pathian thunung le zumtu pawl thawn thla na camtlangmi le thangṭhat hla na sakmi sawn in thazaang thar lo pe hram seh. Cuih ruangah na thinhennak le ziang pawl hmuahhmuah kha taan thluh ṭheu uh si. Inn ihsin kan ra suak khal le kan phurrit hmuahhmuah Mathai 11:28 khalah a ti si lo sawm. Thinlung rethei zonzai a tuarmi pawl ka hnenah ra uh law titu kha Bawipa Jesuh ṭongkam te ho khaw. Inn lam ih kan sinpi lo a si khal le, biakinn kan rat hnu, sangka hram kan hnu ah cun kha kan sinpi lonak pawl kan taan kei uh. Pathian thunung sawn kha thar kan la kei uh, thazaang thar a nung so ko. David nunnak a nennak te ziang si ka zon sawm duh. Minung kan si thluh, kei khal ka nunnak ah tampi rung thleng. Ka neh thei lo tuk ringring co himi hi si. David mizan kha kan ngai kha. A fapa Absalom in do tum ringring, that a tum ringring. Ziang a ti David cun, keimah ih sungsuak ka fa rori hman in do i tum si, hi dang pawl in do cucu an mawh hlah ti ve mai ho khaw. Cuih ruangah nang le kei khal dotu, titu kan nei khal a si le, thinlung thianghlim tein a ṭha lam zawng in kan ruat men sehla, a hlau si mai cucu kha si. Na thin hna ngam mai ding. Cuih ruangah ṭhat lonak kha, ṭhat lonak in va deng ve ciamco tum lo sawn uh si. Cuih ruangah kan thutlangpi kan ti vekin, tuihsun ihsi thokin, hlanlai in a thlacammi hmuahhmuah a ṭha lo kan tinak pakhat hman um lo. Tu ihsi thokin kan camkel khal siseh, thinlung thiangte ih Bawipa biak, thinlung thiangte ih innsungsang ih thlacam, thinlung thianghlim zet ih mah pumpak ih thlacamtu nupa kan si theinak dingah tuihsun ih Thuthang ṭha kan sim awkmi Pa Pathian in kan zate nunram ah thar in malsawmnak thar in pek cio hram seh. Amen.